Wikipedia ladina ie śën drova, ma la à debujën de culaburadëures, sci, perchël nviëssi ënghe duc vo, chëi che scutëis su śën, sce pudëis dé inant chësta parola, y ai 20 de chësc mëns de fauré, inò dala 4 domesdì, fajons inò n curs, y iló chël sarà dantaldut sun la pert dala fotografies. Ncuei rujenons de cie che ie Wikipedia, coche Wikipedia ie nasciuda y coche n fej, coche n lëura sun Wikipedia. Dant ulëssi mo, dijon, me prejenté o me scusé plu che auter, che mi gherdëina ne n'ie nia iust tan bon, ma ie son jit demez da Gherdëina cun 13 ani a studië, y da ntlëuta nchin a śën sons for stat demez da Gherdëina, y chël po vester na scusa, n'autra scusa ie che te nosta familia rujenans tudësch. Sta dise che do l zënter de Sci, Urtijëi, de, Wolfgang de Kaufmann, Karan. Sci. Nia massa bën, ma la jiva iust. Audes'a? N aud pa nia bën? No, no, Wolfgang audi ie drët bën. Ah, scusa. Sofia n pue' manco inant, ma no, no, la va bën. Voilà, sci. Ulësse prëibel, sce zachei à na dumanda, de la fé bel aslune, aspiton nia la fin dl curs, ma damandëde mé, ne n'avëde mé tëma de fé dumandes. Sche dit, tla familia do la viera tlo tl zënter de Urtijëi fovel povester 40 families, y rate mé che una familia rujenova gherdëina a cësa, i autri rujenova duc tudësch, duc mi ujins rujenova tudësch, i Avesani rujenova sambën talian, y perchël ënghe te familia é permò scumencià plu tert a rujené gherdëina, y fove n di ruvà a cësa, y pra mëisa é dit: tlo sons te Gherdëina y tlo rujenons śën gherdëina, y cun chël é scumencià a rujené gherdëina cun mi genitores y cun mi fredesc, ma cun la surans, la surans fova n pue' plu superbones, y chëles ulova mé rujené tudësch y rujenova diret talian cun l'autra mutans de scola, per dì mé coche la fova ntlëuta do la viera, po vester scialdi piec che al didancuei. Y muesse rengrazië la Union di Ladins y ënghe mi pere che ie stat for, che à laurà cun la Union di Ladins per cialé de mantenì y de fé svilupé la cultura ladina. Ie rate che l ie stat fat te chisc 60, 70 ani che l ie la Union di Ladins n grandiscim lëur, n bel lëur, y son cuntënt de pudëi ncuei lauré pea. Ie pona, sche dit, che dijova Sofia, son jit a Bulsan a fé l lizeum, y iló ovi la fertuna d'avëi anda Tresl Gruber, fova mi professorëssa de dessëni, y per 3 ani l'ei abuda te scola, y ëila m'à judà a scrì articuli per la Usc di Ladins, ntlëuta se tlamovela Nos Ladins, 23 d'agost dl 1978, l diretëur fova l diretëur dla scola, Silvester Erlacher, y ntlëuta me fajovi na pitla, co dëssen pa dì, n pue' de scioldo, ajache ël paiova 5 lires a rissa y cialove for de scrì articuli biei lonc. La Usc di Ladins, fossa ënghe bel sce la pudëssa, la Nos Ladins, unì n di digitaliseda, coche l ie stat fat cun l Calënder de Gherdëina, y dijon che l Calënder de Gherdëina digitalisà ie na grandiscima, na otima funtana per dut l lëur che po unì fat sun la Wikipedia ladina. Y dopo ve lasci udëi coche n po fé l culegamënt cun l Calënder de Gherdëina, y coche n po fé articuli dla Wikipedia ladina. Ie é po scumencià cun i computeri bën bën abenëura, velch tl 1984 é cumprà n Macintosh, da lauré dantaldut tl spedel, tl spedel fovel mo degun computer. Y pona fovi stat n ann tl'America, y iló me ovi bën bo cruzià di computeri, y laurà pea cun na firma che fajova database per l spedel. Y canche son ruvà su, pona me é dat ju cun l computer y scumencià cun l internet. L internet, coche l on śën, l World Wide Web, chël ie permò stat nventà tl 1989, y tl 1991, 92 se al, pudon dì, sparpanià ora. Y la prima plata fata sun internet ie stata la lusenberg.com, che ie stata n pue' na pitla Wikipedia de Gherdëina per ntlëuta, śën ve la lasci udëi. Ajache l cuntenut fova dut chël che ie é, dijon, mi lecurdanzes, mi familia, duta la culezion de libri, de stampes, y l ie la plata che ie mo al didancuei da pudëi udëi sun internet. Eco, śën udëis'a, Wolfgang Moroder homepage. La ie duta per nglëisc, chësta ie stata fata tl 1997, ntlëuta fova la prima plata internet de Gherdëina, coche m'à dit Markus Rabanser. Po udëis tlo The Moroder Family of Artists, dijon Moroders in internet, po Franz Moroder de Lenert, tlo nca chësc, tlo ie la storia de Franz Moroder de Lenert, che ie stat mi besavon, y duc i tesć che l à scrit, y chësc ei n pue' dut metù adum, no? Y nsci iel ënghe la, dijon, pudëis udëi duta la stampes de Gherdëina de mi culezion, o la scultures. Y duc po avëi azes a chësta nfurmazions, che ie l spirt ënghe dla Wikipedia, che dëssa vester na enziclopedia. Wikipedia ie nasciuda ai 15 de jené dl 2001, l'à abù śën permò 20 ani, y śën vedi mo zeruch, scusëde. Eco, Wikipedia ie nasciuda, dant se tlamova Nupedia, ajache l fova na grupa de persones che à spendù n grum de scioldi per cialé de mëter su na Wikipedia tipo Enciclopedia Britannica, na enziclopedia online sun l computer tipo Enciclopedia Britannica, ma ëi paiova chëi che scrijova, y te n ann iesi stac boni mé de fé 12 articuli, che ti à custà 250 mile dolars, y à abù pochissima difusion, pona ai mudà cumpletamënter l'idea y à dit: tlo messons fé zeche de debant, ulache i culaburadëures lëura pea debant, y chësc ie ënghe, dijon, l scopo de Wikipedia. Wikipedia se à svilupà pona te cënt autri portai, y danter Wikimedia, ie na urganisazion che lëura debant, la urganisazion à mé 200 culaburadëures, chëi che mantën i computri, che mantën la software, ma dut l cuntenut de Wikipedia ie praticamënter fat da ulenteres de dut l mond. L ie milions de jënt che fej pea. Wikipedia à śën per uni rujeneda na si pert, la Wikipedia tudëscia, la nglëija, la franzëusa, l nen ie, rati, passa 300, y danter chëstes iel śën nasciù ultimamënter nce la Wikipedia ladina. Śën jons sun la plata prinzipela dla Wikipedia, jon a ti cialé ala Wikipedia ladina. Also, uni Wikipedia, l nen ie, sciche dit, 350, che fej dutes pert dla Wikimedia, che ie la urganisazion generela, che ie tla California, l fundadëur ie stat Jimmy Wales, i computri ie belau duc tla Florida, l nen ie passa 350 server, i server per l'Europa ie a Amsterdam, i server per l'Asia ie a Seoul. Scusëde, passons sun la plata prinzipela de Wikipedia ladina, pona cialons n pue' adum. Udëis'a vo chësta plata śën, utënt Moroder, la udëis'a? Dijëme de sci. Sci, sci, sci. Sci. Also, chësta, sun Wikipedia, chëi che lëura adum, i ulenteres che lëura te Wikipedia po jì a mudé i articuli de Wikipedia ënghe zënza se scrì ite, iló vëniel ora che chi che à mudà, chi che à metù zeche ite, vën po tlassificà cun l numer de si computer. Vo savëis che uni computer à n IP, n IP ie n numer ulache n po identifiché l computer. Ma per lauré pea miec iel bon de se cunlië, de fé n login te Wikipedia. Y chël ie tlo, sce giaurëis chësta plata, per jì ite tla Wikipedia ladina, chël fajons śën, ve lasci udëi coche n fej, che scrijon LLD, also Ludwig, Ludwig, Dora, po fajons pont, Wikipedia, l'adres, la URL, no? wikipedia.org. Org, chël ie praktisch l finale de na organisazion volontaria, che ie no profit, no? Y Wikipedia ne fej degun reclam, y la vën mantenida dai cuntribuc che vën dac uni ann, ma n muessa dì che la ie n atif. Śën udëis lld.wikipedia.org, enter, y po ruvons ite sun la plata prinzipiela dla Wikipedia ladina. Po udëis la su na rissa, accesso non effettuato, śën chël n'ie mo nia stat fat la traduzion per ladin, discuscions, contribuzions, scrite ite, colegate. Tlo, can n se scrij, pona muessun se dé n inuem, iló su l inuem. Y l ie da dì nscila, che la majera pert di culaburadëures mët n inuem de fantasia, ie é metù mi inuem, Moroder é metù, l vantaje de mëter n inuem de fantasia ie che n po resté anonim, y chël dà na majera libertà. Ajache un di prinzips dla Wikipedia ie nce chëla d'avëi la libertà. Per chël po scriji Tone de Giat, y po mëti la parola tle, y po ruvëis ite. No, jon śën ite, culegamënt, no? Vëis al'auta, tlo, la prima rissa al'auta ie praktisch dut chël che reverda la persona che va ite te Wikipedia, no? Jon ite, s'anunzië, po ruvons ite, ruvi ite cul Moroder. Po udëis tlo śën l Moroder, tlo ie chësc, chësc ie nia tan da dì, po discuscions, preferënzes, chësc dut roba nteressanta, che muessi ve spieghé. Ma dant muessi ve spieghé coche ie na plata de Wikipedia. Also, Wikipedia, la Wikipedia nglëisa à 5 milions de plates, la taliana n à 2 milions, y nce n utënt, n utënt o utente che l dij tlo, ajache tlo vëniel ora, coche ëis udù dant, vëis, sce feje clic Moroder, po vëniel ora utente Moroder, ajache sce n mët ite utente Moroder. Śën vedi sun la plata prinzipiela, sce vo ëis n inuem Zenz Giat, pona metëis utente doi ponc Zenz Giat, po ruvëis ite sun vosta plata. Eco. Ah no, tlo ie l Calënder de Gherdëina. Chësc ie per crì sce l ie na usc, sce l ie na plata te Wikipedia, pon crì tlo al'auta, dijon chiron, śën toli una che son segur che ie, Adele Moroder, chësta fova mi lava. Vëis, po ruvons sun la plata Adele Moroder, no? Uni plata à na plata prinzipiela, ulache l ie scrit la storia de chësta Adele, dut cant, sun chësta jons pona plu inant, ma nce n'autra plata, tlo discuscion, ulache n po fé dumandes, n po fé comentars, n po fé na discuscion sun la plata, tlo, sun la plata Adele. Tlo, dijon, ulëssi dì, ma chi ie pa chësta? Ma chi ie pa chësta? Y pona mëti tlo la firma, cun chël vëniel ora la firma, po udëis pubblica la pagina, po vëniel ora chësta dumanda sun la discuscion, no? Ma chi ie pa chësta? Moroder, firmà Moroder, la data y l'ëura che é scrit chësta discuscion. Y tlo, sun chësc pon se lascé ora, dì ajache chësta n'à nia n valor enziclopedich, chësc juda per la democrazia dla Wikipedia. Ajache la Wikipedia, la deve vester plu democratica, che duc po rujené, po discuter, po mëter n dubi, sce dije, ma nasciuda l 1887, ma ne crëie nia che la ie nasciuda, iesa segur? Nsci po possi mëter nce chëla dumanda nscila, no? Bon, po jons inò su sun l utënt, no, Moroder, po tlo iel discuscions, no, che on śën udù, chësta linia reverda l Moroder, po jons inò zeruch sun l Moroder, nce l Moroder, udëis la plata prinzipiela Moroder, à na pert discuscion, no? Y tlo iel discuscions che ie é fat sun l'adres de Wikipedia. Po iel preferënzes, chël ie bele plu cumplicà, dijon, sce n uel che l vën ora mé per nglëisc, o nscila, pon se crì cun calma, chël lascions a pert. Y po vën osservac speziei. Osservac speziei, chël ie nscila, che jons inò zeruch sun la plata normala, nia osservac speziei, jon zeruch sun la plata normala, for Moroder. Sce ie ue che na plata vën ite na lista de chëi che ie osservac speziei, po feji tlo clic sun chësta stëila, po vën l'utente Moroder e sua pagina di discussione sono stati aggiunti alla sua lista di osservazioni speciali. Chël uel dì, sce ue na lista de plates che ie é scrit, ma nce che autri à scrit che me nteressea, sce les vën mudedes, po possi ie jì sun osservac speziei, po vëiji duta la plates che vën mudedes. Ulëis tlo di ultimi 3 dis o 5 dis o 7 dis, chël possi ie dì ju la preferënza, tan de dis che ie ue controlé dut chël che ie stat fat sun valguna plates. Udëis, no, chësta plata tlo, Adele Moroder, chësta plates che ie é nsës fat, tlo discuscion utënt Starladin, che ie n auter utënt, che ie ue savëi sce l dij zeche o scrij zeche, pona sce vëniel ora cun osservà speziai. Contribuzions ie dut chël che tu es fat come utënt sun la Wikipedia ladina, no? Jon mo sënza. Udëis, ca iel la roba che ie é fat, dijon, tlo de Ludwig Moroder, che ie tlo, nscila, no? Ie sun la lista de contribuzions, ma ënghe sun la osservà speziai. Dijëme sce vede massa debota, sce l ie massa roba te n iede. Vala pa bën nscila? Sci, sci, la va bën. Sci, va. Bon, vëij un cie che l vën mudà sun na plata, no? Vede tlo, la desferënza danter una, also, tlo iel massa puech lëit sun la discuscion, ma la plata, nscila tlo, pona cialons ite cie che l vën mudà, also, scusëde, ma chësc ie nia sota osservà speziai. Iló vëij un ënghe. Ma ëis capì che osservà speziai ie na lista de duta la plates che vo ulëis controlé, no? Contribuzions ie na lista de dut chël che vo ëis fat. Sën jons inò zeruch sun la plata Adele Moroder y cialon chësta rissa tlo, cie che tlo ie dut lei. Also, l ie la plata prinzipela, chësta, la plata de la discuscion sun Adele Moroder, tlo ne n'ie stat scrit nia. Pona iel liejer, chësta ie la plata prinzipela, da liejer su l articul, no? Ah, dan ve spieghé chësc messëssi mo ve spieghé n pue n general cie che ie Wikipedia y cie che Wikipedia ne n'ie nia, scusëde sce l'é passà, ajache tlo sons bele te la tecnica, lei. Nsoma, sun la plata prinzipela, ajache tlo udëis n valguna regules per scrì sun Wikipedia ladina, ma chësc ne vel nia mé per la Wikipedia ladina, ma per duta la Wikipedia. Also, la lerch de Wikipedia, also l cuntenut, ie na lerch per duc, ma n muessa se respeté, nia adurvé per fé reclam o polemiches o autoconfigurazions. Ie come utënt posse fé mi plata persunela, iló possi scrì ite cie che ue, posse mëter ite la foto de mi nevicia oder dut cie che ue, iló se cruzia deguni cie che tu mëtes ite. Ma sun la plates de la enciclopedia, che muessa avëi n valor enciclopedich, possi nia mëter ite de mé che son, dijon, un che zipla, y che son l miëur ziplador de Gherdëina, y mëte ite mi figures, y nsci feji reclam, chësc ie segur nia udù bën. Ie é audì propi tlo te Gherdëina che l ie stat dit che Wikipedia fej zensura. Wikipedia fej nia zensura, l ie nia na zensura sciche te n stato ditatoriale, ma Wikipedia à cërta linee guida, cërc regulamënc, y chëi muessen se mantenì, y sce un ne se mantën nia sun chëi, po vëniel sambën, sënza zensura, no? Po vëniel scancelà, ajache ie posse scancelé dut cie che ue, pona sambën sënza i autri me controlea, y po vëniel inò, chël suzed belau uni di che na plata vën scanceleda, zachei scrij ite: mi ujin, chël ie n porco, no? Mpede la plata sun la dlieja de Sant Antone, per dì. Po chël vëiji sofort, ajache ie vede 10 iedesc al di a cialé i osservà speziai, po sce vëije che la plata Sant Antone ie unida mudeda, y chël fej 5 ani, y autri flux nia, miec tler, percie sun la gran Wikipedia iló, pernanche tu fejes zeche de fauz, vën sofort zachei che se muda, no? Also, l ie na lerch per duc, n po scrì cie che n uel, ma n muessa respeté i autri, y l cuntenut muessa avëi n cër senificat, no? Wikipedia ie neutrala y ne muessa nia repurté minonghes subietives. Ie posse nia scrì te Wikipedia, cie sé pa ie, l guviern Conte, chëi ie trëi lazarons, no? O sce scrije, po possi scrì, no, come opinion, ma muesse for avëi na documentazion, y dijon che tu posses dì che tl Corriere della Sera iel stat scrit che l guviern Conte ie trëi lazarons, chël ie na cossa obietiva, ajache ie dije l Corriere della Sera, y mëte mo l cunliamënt cun l Corriere, ulache l vën scrit. Po n auter scrijerà: no, lazarons ie i autri che ne uel nia l guviern Conte, mé per dì, no? Also, la muessa vester neutrala. Indichea te l articul che te scrijes la funtanes scrites. Y chël, dut chël che vën scrit te Wikipedia muessa avëi la funtana. Sce scrije Anda Adele de Lenert ie nasciuda 1987, po muessi da nzaul scrì ulache l ie scrit, te n Calënder de Gherdëina, oder te na biblioteca, n'Enciclopedia Britannica o nscila, y chël muessa unì documentà. Dut chël che ie scrit te Wikipedia muessa unì documentà. L ne n'ie nia for nscila, l pò vester al 30, 80, depënd dala cualità dl articul. Ie posse nce scrì n articul y documenté nia, y po vën l auter, o l aministradëur dla Wikipedia. A, chël muessi ënghe mo spieghé, chi che ie i aministradëures. I aministradëures ie persones che vën litedes, la Wikipedia ladina iel leider per l mumënt mé un aministradëur, y chëi à majera potenzialità sun Wikipedia, chëi pò nce saré ju n computer, dijon, sce da n computer cun n IP 3300 vën uni di na sciacheda, dijon, de chëi che ruina, nscila, chël vën dit vandalism, ajache l vën ënghe fat, leider, ma l vën bën controlà l vandalism, pona pò diret l aministradëur bloché l computer, che l ie nianca no plu bon de jì ite sun Wikipedia, oder chël che vën plu suvënz fat, dijon, un scumëncia a strité, oder che l devënta desplajëul, y nsci pona vëniel ënghe blocà, magari per mé per 7 dis oder n mëns oder ënghe per for, no? Chël ie l lëur plu che auter di aministradëures. Also la funtana, chël ie drët mpurtant, che on la funtana, y perchël me savëssa bel, ajache l Calënder de Gherdëina, dopo udons, chël ie dut digitalisà y cun chël pon jì ite sul Calënder tres l portal dla Union di Ladins, ma l fossa nce bon che la Usc di Ladins y mo plu la Nos Ladins, i vedli articuli unissa digitalisei. Cuarto pont: sce ne te ses nia da ulà scumencé, cëleti ala ujes fundamenteles, pona nce tlo pon jì y se studië n pue. Śën ie chësc zeche de speziel per la Wikipedia ladina che udons dopo, no? Also, coche dit, l cuntenut vën crià da volonteres, l cuntenut muessa unì documentà, l cuntenut muessa vester enziclopedich, muessa vester zeche che nteressea a duc, nia mé na roba che nteressea a te personalmënter. Y sun Wikipedia ne vëniel nia fat nrescides. Bon, pona jons inò tlo ca y cialons cie che nëus on da, per uni plata che nëus on, tulon na plata, dijon, tulon śën inò Adele. Posse ënghe tò Urtijëi, tulon na roba nia tan personela. Urtijëi. No? Eco, Urtijëi. Chësta ie la plata d'Urtijëi. Po cie ons'a tlo, muda, no? Tlo, sce ie vëije che zeche ie fauz, dijon, vëije che l ie scrit che i abitanc ie tanc, 4800, y dije: no, no, i abitanc, tlo mancia, vëije scrit l 2017, ie sé, śën iel 5000, po possi jì ite, muda wikitest, fajon esato, y posse scrì ite che l nen ie 5000, bon, fossel ënghe da documenté, 5000, ie ve uei lascé udëi che l ie bën bon saurì mudé, 5600, y po fajons mostra ududa danfora, chësc ne vën mo nia salvà, chësc ne ie mo nia ufiziel, ma po vëijen coche l ie, no? Udëis tlo 5617 abitanc. Posse pu mudé la data y nscila, y pona, canche ie son d'acord, po pudons salvé chësc, publiché na mudazion, ma chësc ne publicons nia, ajache chësc ons mé fat nsci per proa, po jons inò zeruch y jons inò a cialé. Also, chësc ie tlo, udëis chisc pulsanc tlo, ve nsënie coche ti dij po bën, muda l wikitest. Also, chësc ie n pulsant mpurtant. Chësc muda, chësc ie plu scëmpl, ma chësc invece lascësse, muda l wikitest. Wolfgang, perdona. Sci? Śën mé na dumanda, iló che tu es mudà l numer de zitadins a Urtijëi, no? Sci. Po fovel che n pudova udëi danora coche l univa mudà, ma po fovel mo restà l ann 2017. Y iló possi ënghe mudé l ann, no? Iló possen ënghe mudé l ann, sci. Dut possen mudé, no? Sci, no, po ei pa capì, sci. Sci. Pona storia dl documënt, chësc ie ënghe ganz interessant. Also tlo vëijen chi che à laurà sun l documënt, l ie dut chël che vën scrit, chël vën nia cancelà, chël resta dut. Udëis tlo? Tlo possen udëi diret 500 ujes te n iede, pudessan udëi chi che à metù l prim, chësc ie stat chësc Andreas. Links cueceni ie i links che n'à nia cuntenut. Sce jon sun Andreas, no? Jon mé a pruvé, no? Andreas. Udëis che l ie n utënt, ma che n'à scrit nia te si plata, no? Utënt Andreas, perché l ie cueciun, no? Sce no assel n cuntenut. L ie ënghe la discuscion. Sce son nia cuntënt cun l Andreas, y possi tlo ti scrì: tu, ma cie es'a tu scrit, che i abitanc de Urtijëi ie mé 3000 y tant, mil y tant, no? Mé per dì. Also tlo ie chëi che à dat l cuntribut, pona udëis tlo, tlo iel mi inuem y nscila. No, tlo vëijen dut, Sajoch ie tlo, l Miza de l'Orsa, Starladin, che ie l aministradëur, che ie l prim aministradëur che à nce scrit, cie àl pa scrit, dann jon a cialé. Po jons a cliché tlo, la mudazion che l à fat, ultima. Udëis tlo, Starladin, che à fat na mudazion, cie àl pa metù ite? Ah, l à metù ite l inuem de Mons. Christian Moroder, no? Po sce ulon udëi la proscima mudazion, pudons jì inant nscila, po tlo àl metù ite, cie àl pa tlo mudà, tlo àl mudà na piculëza, tlo àl mé metù n spazio, mé per dì, y nsci weiter, no? Perché chësc ie dassënn util, no? Chësta storia dl documënt, no? Y po tlo ie la stëila, ie ue che Urtijëi sibe te mi usservei speziei, y po vedi, clichi sun la stëila, y po śën iel jit ite te usservei speziei, y śën l'ultima mudazion che ie é fat, tlo iel śën la data, ai 4 de fauré, dantier, no? Eco, y pona chësc pudons lascé demez, chësc ie nia, y chësc ie mé sce un uel crì te Wikipedia. Also, chësc ie praktisch chësta lingia tlo, alora, la lingia lassù ie chëla dl utënt, no? De chël che dà i cuntribuc. Chësta ie la lingia dla plata. Chësta lingia tlo ju ie autri cunliamënc. La codla, sce vede sun la codla, pona ruvi sun la plata prinzipela, no? Y tlo jons inò n iede, y tlo ve lasci udëi, chësc ie dut chël che ie Wikimedia, no? Wikimedia, dut chësc sistem, duc chisc portai. I majeri portai ie chisc trëi, l prim, chësc ie la Wikipedia, cie iel suzedù, n clich, n pue', jons inò zruch sun la plata prinzipela, pona jons sun la Wikicommons. Aspeta, eco, n pue'. Wikicommons, chësc ie chësc, iló ie duc i media dla Wikimedia, che uel dì duta la fotos, duta la registrazions de videos y duta la registrazions audio, esat, dà ënghe la puscibltà de mëter na registrazion audio. Śën jons sun l'Adele, no? Jon sun l'Adele. Chësta ie Adele Moroder, no? Ah, chësta ie la discuscion de Adele Moroder, ajache é mudà sun chël. Jon sun la plata de Adele Moroder, chësta ie la cuierta de si publicazions. Y tlo udëis n file, n audio che ie laite. Eco, tlo iel n audio, pudëis audì. No, chësc ie nce ciarià su, chësc vën dal Wikimedia Commons, no? Wikicommons, che udon pona te la proscima lezion. Bon, po jons inò zeruch sun la plata prinzipela, ecola. Śën muessi aspité, che l dura n pue plu giut. La terza pert, dijon, o l terzo portal de majera mpurtanza dla Wikipedia, uel nia plu jì zeruch. Ma stop n pue, chësc blochea, però, Wikimedia. Ecola. Tlo ons n auter portal. Chësc ie Wikisource. Wikisource, tlo iel ënghe scrit, documentazion y biblioteca publica. Chël uel dì i scric publics, chël che à degun diritto d'autore, degun copyright, ajache on pu dit che duc i cuntenuc de Wikipedia daussa nia avëi n copyright, muessa vester dut liber. Sce ie ue mëter na foto sun Wikipedia oder mi test, sce scriji la storia de Mont Sëuc sun Wikipedia, pona é ie plu deguna rejon de copyright, sun chël po à duc, la po adurvé. L medemo vel ënghe autri tesć, dijon, sce nëus ulon la gramatica dl Vian, pudons la mëter sun Wikisource, ajache l Vian ie mort bele dan 70 ani. L copyright dla persona, chël ie na lege che vel te dut l mond belau, va a finì do 70 ani. Ma do 30 ani ie l copyright mo dla persona, chësc vel per la foto de na scultura, vel per na foto, vel per n test, o sce l ie mort pona iel de chëi che arpa, perché ie possi nia mëter na foto, dijon, de n monumënt che ie a Urtijëi, de n scultëur che ie mort dan 20 ani, sun Wikipedia. Ajache sce la mëti sun Wikipedia, po uel dì che la ie libra, y chël ne iela nia, ajache la rejon sun l'opra d'ert à chël che l'à cumpreda, ma la rejon dla foto dl'opra d'ert, chëla à nia chël che à cumprà l'opra d'ert, ma l artist nstës, chël mantën duta si vita la rejon dla foto dl'opra d'ert, oder si descendënc, fin che l ie 70 ani che l ie mort. L vën nia suvënz respetà, ie muessi dì, nce ie n'é nia respetà, ajache é metù n grum de fotos de mi nëine, ie mëne, ie me cunscidri l erede de mi nëine, perchël l'éi einfach metuda, ma messëssi damandé duc mi jurmans, duc mi parënc. I scric sun Wikisource ie pona duc i tesć ladins, sun Wikisource ladina. Tlo iel n problem de cunliamënt, sce vo fajëis clic sun Wikisource, tlo po vën ora la Wikisource ladina. La Wikisource ie sciche la Wikipedia, l ie per uni rujeneda dal una, la Wikisource. L vën ora la Wikisource nscina, nia cumedà, te vel' moda da cumedé ora, chëla duta generela, ulache n po jì sun uni Wikisource, ma no chëla nglëisa, nscina. Ma l dà nce na Wikisource ladina, y chëla pudëssen udëi, l ie nia saurì, sci, nfati chël é scrit, senialà ai aministradëures, al aministradëur, y speri che chël l cumëde ora. Magari fajons chël dopo, y jons inant sun la plata prinzipela dla Wikipedia ladina. Also, tlo ie la plata prinzipela, l portal, tlo sons stac tlo pra i autri portali de Wikimedia, l ie ënghe l Wikidictionary, ma chël ie mo nia stat svilupà per ladin, y autri, pona Voyage, l ie n grum de portali che ne ie mo nia svilupei per ladin. Wikipedia y Wikisource ons ladins, ma śën ulëssi propi jì sun Wikisource. No, l uel nia plu. Jon mo tlo a cialé cie che l ie tlo te chësta rissa. Ajache pona dopo ulëssi ve mustré co che n fej na plata de Wikipedia. Also, portal de cumunità, che ie, vën tlamà ënghe bar o Cafè Ladin, udëis? Tlo pon lascé a duc n messaje, ajache on udù che n po lascé ai utënc n messaje sun la discuscion, ma n po lascé ënghe n general n messaje, tlo ie, dijon, lascé n messaje wiki. Sci? Hallo, ie capësci nia. L curs de basa, tlo iel n nuef messaje che ie unit, che n'é mo nia liet, udù, che me po dì, no? Tlo pon einfach scrì messajes. Pona iel ënghe avenimënc d'atualità, y tlo ons śën metù l curs de Wikipedia ladina. Pona a ultimi mudamënc, śën ulëssi cialé sce ncuei à zachei scrit zeche sun la Wikipedia ladina. Y ie é scrit chël che on scrit adum, la discuscion Adele Moroder, ma jon mo da autri, Cafè Ladin. Y chël che on śën udù sun Cafè Ladin, che l ie stat mudà, y chëi ie la mudazions che ie fates, l'ultima mudazions che ie fates, tipo chësta de Mizar dell'Orsa, che lëura dassënn, sche dit, tlo opres ladines, jon ma a cialé cie che l à metù ite, ajache l se dà ju dassënn a mëter opres ladines. Ah, tlo iel duta la leteratura ladina, l se dà ju dassënn a mëter ju duta la leteratura ladina, i culiamënc, l à chisc culiamënc cun n test che ie n bon test, chësc test dla Università de Bulsan, tres, vede sot, iel duta na seria de tesć, de culiamënc, ajache i tesć dla Università de Bulsan ne ie nia zënza copyright, ma l culiamënt pòn mëter, no? Y tlo vëijen uni sort de culiamënc, dijon, Valentino Pollam, no? Ne cunësce chësc scritëur, no? Ecco, donca i vari culiamënc, no? Jon śën inò zeruch sun la plata ca dant. Tlo, robes n pue' plu ries da capì. Also, strumënc, links che porta tlo. Chësc ie drët mpurtant, sce nëus on na voce enciclopedica, sche dì n articul, tulons inò Adele, mi blota lava. Pona cialons links che porta tlo, uel dì da ulà ie pa culiamënc, da ciun articuli a ciun articuli. Ajache l ie ganz mpurtant che l sibe culiamënc. Ajache sce ie é mé na plata Adele Moroder zënza culiamënc, po iela na plata orfana, po sce un va nia iusta a crì Adele Moroder, ne l'abinel nia, ma sce un va a scritëures ladins y iló ne n'ie nia laite Adele Moroder, po ie la plata Adele Moroder orfana, ie muesse fé n culiamënt. Perchël tlo donca i culiamënc, l n ie bën valguni, l ne n ie nia truepes, ma dijon l ie l culiamënt cun Alex che ie si mut, cun Ludwig, fova si uem, cun Rudolf che fova si fra, cun Urtijëi, cun Storia dla leteratura y cun Franz Moroder, no? Perchël sce vede sun Franz Moroder, po ie nzaul n culiamënt cun Adele, jon ma a cialé, fajons control F, cialons Adele, ecco, tlo iel, si muta Adele ie stata na scritëura, ma tlo chësc Adele, sci, chësc ie n culiamënt, uel dì tlo vëniel ora Adele, perchël links che porta tlo, chël ie d'mpurtanza. Pona mudamënc che à da n fé cun chësc, chël ie mudamënc, ma chël vëijen plu saurì sce n va sun la storia dl documënt, no? Chël ie nia tan mpurtant. Plu mpurtant ie tlo plates spezieles, ajache tlo ons ite n auter sistem, tlo vëijen n pue' duta la sortes de plates che ie sun la enciclopedia ladina. Y n sistem mpurtant ie la categories. Chël uel dì che uni plata, jon inò zeruch sun la Adele, à na categoria, la dëssa avëi na categoria, vëijes? Tlo. Ah, chël m'éi desmincià de dì, i links brums ie chëi che funzionea, i cueceni, iló ruven nzaul che ne n'ie nia laite, no? Cultura ladina, fëna, persona ladina, Gherdëina. Also, sce ie scrije n articul sun la Adele, po mëti ite che ëila ie una che se dajova ju cun la cultura ladina, ëila ie na persona ladina, ëila ie de Gherdëina, y ëila ie na fëna, po vedi sun fëna, y po abini duta l'ëiles che ie ëiles, no, fëna, l ie stat metù la categoria fëna, ënghe sce les ie nia maridedes, no? Tlo donca Rut Bernardi, tlo Tresl Gruber, y nsci via, no? Heidi Siller-Runggaldier, ie chëstes dutes, valgunes, ajache sche dit dut ie sun l nascer, y dut dëssa mo unì bën bo costruì, no? Tlo udëis la Adele Moroder, no? Bon, chësc fossa chël che ie la categories, no? Y chësc abinons sota plates spezieles, no? Ajache chësc ie praktisch uni sort de plates, no? L ie, sche dit, la categories, plates, pona iel autra plates spezieles, ma sun chëles jons al mumënt nia ite, y pona ie version da stampé, jons inò sun n articul, jons ma a cialé, udëis tlo, plates zënza interwiki, plates plu vedles, dijon, sce ie uei savëi ciunes che ie states la prima plates, plates sconedes, ecco, tlo ne n'ie mo nia laite, l ie nscila, per evité l vandalism ie l control democratich de duc che cëla n articul y cëla sce l va mudà nscila, y pona i aministradëures. Ma datrai iel che l ie, also, dijon, sce nëus son sun la plata de Trump, po iló, che l fossa permò da dì ju, pona chëles vën sconedes, co dijen pa, geschützt, no? Po va n aministradëur y dij: chësta stlujons per 10 dis. Oder chësta pert, chësta plata che vën for mudeda y che vën fat vandalismus y nscila. No, chël ie na plata sconeda, per ejëmpl, no? Bon, pona tlo jons inò zeruch y udon mo d'autra robes. Sce jon sun na plata de n articul, jons sun la Adele Moroder, de autra rujenedes, no? Tlo iel chisc grijes, chisc ne n'à mo degun link, ma chisc brums, chisc à n link, percie sce nëus jon sun English, pona udons che l ie nce na plata nglëija, dings, percie pon jì nce te autra Wikipedies, de autra rujenedes, per cialé cie che chëles dij, ma chël va sun tlo, no? Pona ons praktisch tlo chësta pert generela. Y bon, ie dijësse, fajon sa 5 menuc de paussa, sën iel la 5. 5 menuc do la 5. Va pa chël bën? Jons a se tò n café? Sci, sci, sci. Va bën. So, mo zeche che ulove mo dì n curt, sce ëis nteres ala Wikipedia, pona ulëssi ve mustré n liber che costa nia truep, 5, 6 euro, y che ie ganz nteressant y ganz da rì, l ie scrit per talian, y chësc ie bel, n generel conta n pue' la Wikipedia, i senificac, la storia dla Wikipedia. Ma sambën zënza nfurmazions sun Wikipedia abinen dlonch, nce sun YouTube y nscila, vala mé da jì a crì. Sëis'a duc tlo, no? Sci, sci. Sci, sci, sci. Co stala pa, ëis'a vel' dumanda o ulëssais me judé? Ëssais vel' dumanda? No, no, jons inò inant. Sulla scheda, Stefan. Alex, sci. Perdona, Alex. Sci. Wolfgang. Alex, scusa. Fova mi pere. Sci, sci. Also, ie sé che l fova for pra la Union cun bera Sci. L fova bën cuntënt pra l museum. No, ie é bën me fat na plata, mi muta me l'à fata, ajache ie me pensove de scrì de bera Stefan Demetz dl Sulé. Ah, sci. Ajache ël à pu giatà te Sëlva la uneranza. Ma sci, posses mëter sun Wikipedia l medemo articul, coche l ie scrit, ajache l ie pu tie, y tu, sce tu mëtes test sun Wikipedia, uel dì che tu des frei. Sce ie mëte na foto sun Wikipedia, po la foto ie frei, che la po duc adurvé. Sce tu fejes n articul sun Wikipedia che tu es bele publicà nzaul d'auter, po chël ie śën, scila, che fossa na viertla, dijon, no? Ma de Stefan Demetz iel truepa robes, segur. Tl calënder, tla Usc, tl, no? Che fej zënzauter. Śën, ie ne sé, ve spieghi coche... Na maniera, ajache nsoma de bera Stefan ovi scrit, ie rate propi, ma tu ënghe tl calënder. Posses tò chël, y po fossa... Ah, bën. Tu posses l mëter ite. De Gherdëina. Scila. Tu es scrit chël articul, po posses l tò coche l ie y l mëter ite. Y po ënghe zënza l mudé, y permò canche tu l mëtes ite, po po duc l mudé, no? Y po scrijes funtana Calënder Gherdëina. Sci, sci, scila. L ie la visa. Ma śën ve lasci pa udëi coche, che śën. Sci. Bon, po na jons, no, no Rifesser, tlo sons, castagni. Eco, śën tlo ons dut. Ah so, śën, no, scusëde, ajache śën sons ie, vo ne udëis, bon. Śën muessi me scuender, ajache muessi ve lascé udëi la Wikipedia. Scila, scila. Eco la, śën udëis vo tlo Moroder Wolfgang homepage, udëis'a chël? Tlo chësta, udëis'a? Sci, sci, bon. Sci. Bon, tlo, vo savëis che sul portal dla Union di Ladins de Gherdëina pon jì ite ti calëndri, sce n ie scric ite ala Union, perdavant. Un po jì ite ti calëndri diret, duc i calëndri digitalisei, o ënghe saurì, y chësc ca ie l index di calëndri. Jon ma a crì Stefan Demetz. Command find, po scrijons Demetz, saral n grum, Stefan povester de manco, Stefan Plan, n ie 34 Stefan, astro. Ah, tlo iel bele, vëijes'a. Vëijes'a, tlo iel bele test de Stefan Demetz. No? N articul che l à scrit, śën chël, bon, no. Articuli che l à scrit tl calënder, no? Vëijes'a tan de articuli. Po chisc posses mëter sot la bibliografia. Canche te mëtes Stefan Demetz, po sotite la usc bibliografia, po mëtes duc chëi articuli, ajache l ie n lëur che l à fat, chël, no? Y pona per scrì l articul, che ie tlo, chël calënder 1995, plata 73, po vëijen tlo sula links dla Union, publicazions, Calënder de Gherdëina, jons sun Calënder de Gherdëina, 73, che l ie tlo, 60, 80, 73. Ce plata fovel pa, recurdëise? Oh, chësc ne sé ne plu. Ne sé, cialé. Also 70, 71, 72, 73. Bon, jons a cialé. Śën, tlo fej l download dla plata, sci che dura n pue' de tëmp. Chësc à scrit n nuef. 73. Plata 73. Stefan Demetz, no, Peter, 90. Ah, po pa la plata, no. Sci, la plata fova 73. Nia calënder, ah, tlo, ma cialé, l calënder fova 71. Stefan Demetz, 71, 82, Hymnus de Gherdëina, ciantia o no? Y po tlo ne scas, no, mi... Sci, sci. 71, 82, po jons inò sui calëndri, vëijes tlo l calënder 71, che śën ne trons nëus nia ca, sui jons, y jons sui calëndri, y 71, ons dit, 82. 69, 71, po vëijen che l fej l download, l PDF de dut l calënder. N calënder che à 150 mega de lerch, perchël durel n pue' plu giut l culegamënt, a tré l bën banda, va de bota. Tlo ons l indesc, tlo bele, 71, no, 82, ons dit. Hymnus de Gherdëina, eco, po jons sun plata 82. Hymnus, cëla ca. Plata 58. No, ne toca. Y po tlo pudons tò ora l test, ma l test pudons nia mëter sun Wikipedia, ajache chël ie, sciche dit, l copyright de si familia, sambën, no? Olè, pasan. 82 fovel. Ie la plata 78. Also, che per na poesia. Hymnus, tlo iel, eco. No? Però chësc pudons nia mëter su nsci, ajache ie copyright. Bon, po na jons inò de reviers, also, chësta, no, śën jons sun na plata, ulons fé na plata nueva, fajon na plata sul Col de Ronc. Col de Ronc. Col de Ronc. Scila, po jons ite, Col de Ronc. Cialon sce l ie, no, ajache tlo udëis che Col de Ronc ie cueciun. Crieia la plata, also crieia la plata sun chësta wiki. Sci, chël ulons fé, po clicons tlo. Y tlo udons che l ie dut uet. Inizia con la traduzione, no? Ajache nëus ulon scrì, n po ënghe fé na traduzion, sce i uei fé n articul sun Bulsan, po scriji ite Bulsan, po vëniel ora chël de talian o tudësch o nglëisc che l ie, y possi fé na traduzion, ma chël mostri śën nia. Ie é pa njenià ca n articul sun l Col de Ronc, jon sun osservà special, o contribuzions, śën ajache tlo sons foier, Moroder. Col de Ronc, udëis tlo. Y chësc ie nia tla enciclopedia, ajache l ie utente doi ponc Moroder, chësc ie sun mi namespace, also praktisch mi roba privat, no? Y tlo udëis che l ie n articul cun dut scrit, cun doi fotos laite, na pitura, na bela, y cialon ma coche n articul ie fat. Also n articul à n incipit, no? L dij: l Col de Ronc ie n col japé de Mont Sëuc a Urtijëi, Sureghes, tl chemun de Ciastel. No? Po chësc metons ite. Copia e incolla, copie, po jons inò sun nosc articul daviert, a moda, l ie pa de lëur a l giaurì. No, ca, tlo. Tlo te dijel de crië, no? Tlo ca, ecco. Scila. Po scrijons ite, scila. Ah, scusa. No, chël ne c'entra nia, ecco. Cupià fauz, ma jon inò zeruch, Col de Ronc, cupion, control copy, y tlo control V, Col de Ronc. Ah, tlo al tëut ite ënghe la didascalia dla foto. Bon, percie ie pa chësc śën l Quelltext, chël uel dì n test, udëis, che ie nia formatà, no, chël uel dì Quelltext. Ajache per lauré lessù muessen tò l Quelltext. Po cialon sciche chësc Col de Ronc ie formatà, po vëijen che l articul, l inuem Col de Ronc, chël ie in grassetto, no? Po messons ënghe nëus mëter in grassetto. Po vëijen che tlo ie l Mont Sëuc n cunliamënt cun la Mont Sëuc cueciun, ajache n articul Mont Sëuc ne dal mo nia sun la Wikipedia ladina. Urtijëi ie brum, chël ie n cunliamënt, l dà l articul y tlo l vëijen. Sureghes ne n'ie nia, tl chemun de Ciastel, śën chël ie ënghe n cunliamënt che funzionea, Ciastel, n chemun de, no? Chësc messons nëus ënghe fé, ajache chël che fajon nëus, chësc ie pona la drëta pagina. Co fajons? L Col de Ronc, po chël ons dit che messon fé in grassetto, po chël metons in evidenza y fajon grassetto. Chësc ie, per avëi zeche scrit in grassetto iel praktisch trëi apostrofs. Nëus pudon ënghe nia mëter in grassetto, nia cun chësc, chësc ie na sauridanza, nëus pudon scrì. No, ajache l ie n valgun sënies dl Quelltext che ie che dà l format, y autri sënies che vën pona scric. Dijon Mont de Sëuc, chësc ie, tlo messons mëter n liam. Co fajons? Per avëi n liam tla Wikipedia muessen mëter sota doi parentesi quadre, no? Po fajons doi parentesi quadre. Nscila, nscila. Po é fat la tasta fauza, scusede. Messon jì zeruch. Ecco, ca parentesi quadre. Nscila, pona Urtijëi ënghe cunlië, ma tlo, nëus pudon ënghe fé collegamento, plu saurì, fajon anklicken l test che ulon cunlië, y jon sun chësc, chësc tlo, sta ciadëina, uel dì cunlië, no? Y udëis tlo ie l test laite, y testo da visualizzare. Tlo possi ënghe scrì Urtijëi te n'autra maniera, Urtijëi te Gherdëina o nscila, ma a mi me va bën, po feji inserisci collegamento, y udëis che l vën automatisch le parentesi quadre. Sureghes ne n'ie nia cunlià, ie pënse che Sureghes pudëssa ënghe avëi n articul. L ie n articul tudësch tla Wikipedia tudëscia de Sureghes, l ie un tla taliana, metons ënghe tla ladina, po fajons ënghe n cunliamënt, inserisci collegamento, y l chemun de Ciastel, po chël messons ënghe cunlië, Ciastel. Śën Ciastel, sce mëti mé Ciastel, po vën l ora n generel ciastel, ma Ciastel chemun, chël ie tlo come articul scrit Ciastel, parentesi, Bulsan, BZ. Vën l ora l culegamënt cun l chemun de Ciastel. Po udëis che tlo, ah no, umgekehrt muessi fé, ajache chël ie l articul. La pagina di destinazione o URL, URL chël ie praktisch l'adres, no? Chël ie Ciastel, provinzia de Bulsan. Y tlo, chël che ie ue che vën ora sun la plata, che me basta mé Ciastel, nia adres scrit che l ie provinzia de Bulsan. Po scriji tlo Ciastel, no? Po feji inserisci collegamento, y po jons a cialé cie fajon, co che chësc fej. Mostra ududa danora, danora, no? Chël uel dì n'ududa danora, che l vën mo nia salvà, l vën mé lascià udëi co che l cëla ora. Udëis pona tlo coche cëla ora, Col de Ronc ie nta fosch, tlo iel l cunliamënt cun Mont Sëuc che ne dà nia, tlo iel l cunliamënt cun Urtijëi che l dà, Sureghes dal mo nia, y tlo ie Ciastel che l dà. N dassa nia fé cunliamënc che ne dà nia, sce la va. Però sce l ie na parola che n dijëssa, ma chësc fossa bon che n fej n articul, zachei fajëssa n articul, pon ënghe fé come cunliamënt, po vëniel ora cueciun, pona uel dì che un che cëla chël articul y vëij chël cueciun dij: ah, sun Sureghes, no, ma iló pudëssi bën ie scrì zeche. Tu es dit, ie scrij sun Peter, no, sun Stefan Demetz. Perchël sce ie scrijësse tlo Stefan Demetz, fajëssi cueciun, pona tu es plu saurì, posses mé drë de cliché sun l cunliamënt, po vëniel bele ora la plata davierta da scrì, no? Po jons inant, po dan jì inant, no? Cialons co che fova la plata uriginela che ie ove fat te mi Sandkasten, no? Y tlo chësc ie automatisch, lista di cuntenuc. Ajache udëis che n mët ënghe paragrafs oder Dings, la descrizion, purtoies, notes, y chëi vën automatisch ora, descrizion, purtoies, notes, tla lista di cuntenuc. Chësc on nia drë de fé. Y po jons inant y fé la descrizion, no? Po jons inant, also descrizion, chësc fajons kopieren, copy, y po jons tlo ite, y po fajons na neue Zeile. Eco, la descrizion ie na intestazione, no n paragraf, y iló val valgun livelli, chësc fova l livello 2, che l ie l secondo livello, po metons ite control V, also incolla, no? Descrizion. Po jons inant. Cialons inò l'autra plata. Cie che l ie tlo laite, po tlo iel n grum de roba laite. Meton ite l test. Fajons na copia e incolla, no? So, y fajons ite. Y fajons nscila. Però sce śën ti cialon a chësc test tlo, pona vëniel nia ora tler iló, mostra ududa danora, ajache l mancia duc i referimënc. L ie mé l numer dl referimënt, udëis tlo? 2, 3, jon inò zurück. Udëis che tlo iel lonc referimënc ca, ajache muessi mo ve spieghé cie che ie chi referimënc tlo. Dijon sce ie é scrit tlo, chësc ie n pue' cumplicà, chësc ie na storia longia. Also che Rescion de Sot ie sota defendura, ma po dij un: chi dij? Perchël po cëli tlo 4, chësc ie n referimënt, po chësc va sun la nota tlo, vëijes? Nota numer 4, Kultur, Denkmalpflege, Provinz Bozen, chësc ons ënghe metù ite come cunliamënt, tlo, chësc jons a cliché su, po cëli cie che va ora. No, cun cunliamënt, sce ie posse mëter ite sun Wikipedia dut cie che ue, ënghe chël che ie sota copyright, ajache udëis tlo, chësc ie dla provinzia de Bulsan, la storia praktisch de Rescion de Sot, che ie sota Dings. Cun chël iel da desmustré che chël che ie scrit ie vëira. Nsci val inant, no? Perchël śën fajons nscila, fajons mo nia de copia e incolla, ma ulësse mëter ite duc i referimënc. Anzi, messësse fé nscila, ajache ie muesse ënghe ve fé udëi co che n fej, co che n scrij i referimënc. Pona fajons nscila, toli ora l test. Tlo vëniel n pue'. Ah, so, tlo, sëis śën, vëniel cuaji dut scrit, po tlo l prim referimënt. Tlo iel na storia longia. Ma n pue' da rì, so, control copy, no? Po meton ite inò chësc test, no? Control copy, y tlo ie mez, chësc mëti ite n maniera. So. Sën vëniel tlamà Piza de Ronc. So cun apostrofen, che vën n format cursif, chësc ie n format cursif, chësc ie n format, Stil. L inuem Stil, chël vën da Stille, che per tudësch uel dì chiet. Y ciuldì pa chësc inuem? N inuem dat dal Verschönerungsverein de Urtijëi cun autri inuemes tudësc, sciche Faulecke o Philosophenplatz. Oh, savëis'a vo chësta storia? Savëis'a chësta storia duc? Y tlo iel ënghe da biné zeche de documentà. Sidonieruhe, 1910, Edgar. Sidonieruhe o Sidonienruhe. So fajons Anführungszeichen per mëter sota cursif. Sidonienruhe, che l ie sëura l Pisciadoi de Pilat. Chisc inuemes à dat mi nëine Großrubatscher Josef, che fova n gran tudëscon, ël fova vivù trueps ani a Zürich y a Berlin, y ël ulova germanisieren Gherdëina. Chël, sce vo liejëis Warnung, che à scrit mi besavon da pert de mi pere, Franz Moroder de Lenert, po scrijel: metëde verda che te Gherdëina iel tei che uel fé dut tudësch, y mi nëine da pert de mi l'oma fova n tel. Y chël à dat chisc inuemes, Stil, Stille, la via Stil, Faulecke, chël fova na cava sota l Hotel Rainell, iló che ie duta la cëses de chëi da Lësc sën, ma ntlëuta fova deguna cëses, fova n bel post, Faulecke, iló jiven a se paussé ora, faule, faulenzen, te chësta cava, da muton, canche fan pitli, jan a fé spinei, no, y po l Philosophenplatz ne sé nia ulache l ie, y Sidonienruhe, chëla ie te la cherta de Edgar Moroder de Mont Sëuc, iló iela laite, iló ie l ann scrit 1910, chël ie l ann ulache l ie stat dat chisc inuemes, mé che de chësc, de duta sta storia é ie mé chël che dijova mi l'oma, nfati tlo udëis, é metù comunicazion persunela de Paula Großrubatscher, chësc ie n riferimento che vel nia massa, ma nsoma, zeche iel, no? Per chël metons n riferimento, muessen mëter tlo, y l ie ënghe na sauridanza da fé tlo, chësc ie per mëter ite i cunliamënc, chësc ie per mëter ite fotos y chësc ie per mëter ite i riferimenti. Po fejes ref, reference, comunicazion per, y tlo stlujes l ref, no? Y per chësc tler chësta storia. Chël da Edgar ne n'é nia metù ite, ma chël mëti pa bën ite, ma sën jons inant. Scusa, Wolfgang, scusa, lascia me te dì, scusa, che Sidonieplatz l à jà Elfriede, hoi. No, Sidonieplatz, che l à scrit tl liber d'Urtijëi. Sci, l cunliamënt cun chël che ti l'oma à scrit o te à cuntà, che l ie, sci, ne sé nia plu avisa ulache l ie, che me sà tan nteressant chësta germanisazion che fova iló. Sci, sci. Genau, Sidonieplatz. Una come Hausaufgabe, da tu la mëter ite. Ma sci, cialé la plata che l ie, y muesses muesses cialé la plata y po Elfriede Perathoner, doi ponc, dopo dons ënghe la bibliografia coche la vën standardiseda, no? Chësc muesses tu fé sën come Hausaufgabe, no? Bon, po Paula Großrubatscher, chësc ie n referimënt, pona n auter referimënt, chësc ie plu generel, l liber sul Verschönerungsverein che à scrit Karl Mahlknecht, y chësc metons ënghe ite. So, spieta, tlo, tlo iel, chësc metons ite, dut adum, Ortschronik, Verlag, 1985, tlo ne iel degun ISBN, bën, copia. Po canche se ruva tlo ite, po mëter ite. Copia. Incolla. So, chësc metons ite. So, posse ënghe mëter n valgun referimënc. Ma muessa for vester danter chëi ref tlo, no? Ref, eco. Cialon mo śën coche chësc ie deventà. Ajache tlo ie mo zeche d'auter, ma śën chësc ie na roba plu cumplicheda. Śën é publicà la plata, ma l ie unfat. Śën iela la Wikipedia laite, cun n pue' de problems, ajache l ie mé n tòch de plata, ma l ie unfat, nëus pudon pona fé weiter, mudé Wikipedia, ma udëis coche la cëla ora. Tlo ie chël template de, ajache chësc ie n liber scrit per tudësch. Pona iel n template. Cie pa n template? N template ie, śën ve diji cie che ie n template. Fajon n template, no? N template che l ie praktisch n format prestabilito. Fajon che l va for sota geschlungene Klammer. Nscila iel l template dla Wikipedia ladina, Gherdëina. Eco, tlo ie śën chësc template che son metù ite, śën ti cialons cie che vën ora. Tlo ie mé scrit Gherdëina danter Klammern, pona vën ora Mostra odüda danfora, ulache vën ora chësta bara arancion, y tlo l articul per ladin gherdëina, no? Ajache duc i articuli dla Wikipedia ladina à chësc template, ulache l dij te ce dialet ladin che vën scrit, y nëus scrijon per gherdëina, po iel l badiot, l fascian, ezetera, no? Ëis'a capì cie che l ie n template, no? Y chësc template tlo, che sta danter, udëis'a, tlo dedite de, che ne funzionea mo nia sun la Wikipedia ladina, ma che messëssa dì che la bibliografia, che l liber ie scrit per tudësch. Bon, ntant chësc ons bën, bën inant, tlo pa jons, finons tlo l autra dings, l Calënder de Gherdëina. Gut, chësc ëis bën capì coche feje a fé. Po dijëssi ie tulon dut chësc y l metons ite dut deberieda, dut te n iede. Nscila, y jons tlo. Ma ie ne ue nia, ënghe sce mussësse fé, ie ve lasce udëi coche l ie la strutura, ajache l ne ie nia fineda de ve spieghé na plata Wikipedia. É ve mustrà chisc capituli tlo, descrizion, po tlo ie notes, bibliografia, y pona cie che la, also bibliografia ie praktisch i libri, chël che ie scrit che porta pro a judé oder a aumenté la cunescënza sun chësc articul. Ma la notes ie chëles che ie singules per uni roba che nëus dijon o che lascion udëi, no? Udëis'a tlo duta chësta notes tlo. Tlo dijon chësc ie n cheder de Lovis Corinth, che univa te Gherdëina d'instà for a depënjer, chësc ie n belissim cheder, ulache n vëij chël puent che va via n Setil, ajache tlo ie pu la descrizion de Col de Ronc y japé de Ronc y Setil. Nlëuta fova n puent de lën che jiva via n Setil, fova praktisch na Parkanlage dl Hotel Post, fova na promenade, fova na tel vedla ruina, y tlo, tlo n tel banch. Y tlo chësta pitura, chësta ie unida zitiert te n articul che Bruno Perathoner à scrit tl Calënder dl 2001, y iló iel ënghe chësta foto dl cheder che ie a Viena tl Museum dl Belvedere, no? Perchël éi metù ënghe chësc zitat tlo, Bruno Perathoner, no? Po segondo, comunicazion, po tlo ie l articul, liber sul Verschönerungsverein. Pona tlo ie la Denkmalpflege, che on ënghe udù, pona ie n auter articul sun dut l stadion, ajache po tlo vën, jon inant. Also te Setil ruvoven tres n puent de lën sëura Derjon. Setil fova n iede n bel parch de bosch, a mez na cësa mesa desdruda, n sedim, n luech, n lech, pitl lech, na tel loca, ulache nëus jan a fé bani, na promenada che ruva su insom bosch, y tlo chësc banch, udëis'a chësc cheder tlo, ce bel chësc banch tlo y la streda. Eco. A, tlo chësc ie rejon de sëura, tlo ie śën la fotos, śën muessi ve spieghé coche n mët ite chësta fotos, no? Finon mo tlo, also l 1966 ie stat fabricà iló n stadio dla dlacia cun plaza da lascé ju i auti. L stadio ie pona stat ruinà da na gran smueia l 1999, y iló ie 5 y 6 che ie articuli, un Karl Mahlknecht sul stadio y l auter de Egon Vinatzer sun la smueia. Udëis che l ie dut documentà, no? Śën iel iló na plaza da jì cun i jadins d'inviern, na plaza di auti, na cësa dl Chemun de Urtijëi. Japé iel l Col de Ronc y la stazion dla furnadoia de Mont Sëuc. Iló iel ënghe i articuli 7 y 8, che l ie la furnadoia de Mont Sëuc à abù 40 ani, Calënder de Gherdëina, Egon Vinatzer, a no, chël ie de V. P., Vinzenz Peristi. Vinzenz. Ma udëis'a? Sci, sci. Alora, ie é scrit, Claudio. Y Egon Vinatzer, la Mont Sëuc, udëis che la documentazion ne mancia nia. Pona iel la storia di purtoies. Udëis che on mpue de scrì dl Col da Ronc. L Col da Ronc à na mpurtanza storica y atuela per l turism y l sport de Urtijëi. Sun Col da Ronc ie n purtoi che ie stat adurvà per trueps ani per i campionac de schi, de slalom FIS ti ani 1950-60 y per i campionac mundiei dl 70, y tlo iel nce referimënc. Sun Col da Ronc ruvova l purtoi Standard ju da Mont Sëuc, y tlo ne n'ei abinà net nia, iló messons cialé te Nos Ladins, o povester te ti libri, Elfriede. Ha? Elfriede? Sci, chësc iel nce scrit, messons, ie muesse nstës cialé do. Ah, eco, bona, chësc n segondo luech, mo se fé, stlut per segurëza ti ani 70, canche, chësc ie nce mé tëut nsci a memoria, canche l ie unì giaurì l nuef purtoi Pilat lonch, y tlo ie na referënza de Erich Demetz, ulache l dij che... Ah no, ma tlo ne n'iel nia sun l Pilat, l ie povester n sbalio. No, l dij Karl Mahlknecht, l ie for la storia dl Fremdenverkehr iló, la storia dl purtoi. L purtoi ie po nce stat stlut dl 94, ma ie é mé tëut, y tlo ie n'autra cossa de Wikipedia. Wikipedia daussa nia udëi danora. Ma sce l ie bën stat articuli y intervistes y duc che dij che l purtoi vën inò giaurì, ei mé tëut la referënza tlo, l TRaiL dl 29 d'agost, che porta, che ie n cunliamënt, rati, cun YouTube, cialons. Ulache l Hofer spiega de chësc purtoi che vën fabricà, y che savons duc che l vën fabricà, coche udëis, tlo ie dut desmustrà. Bon, pona jons inò inant. Aspieta, tlo sons sën tlo. Tlo me sons perdù. Ah, tlo iel stlut. Ah, jons inò zeruch, che ne son mo finà. Ja, tlo mancia mo na gran pert. Also, jons inò zeruch sun l articul. Aspieta, ma me sons fat nscila. Col da Ronc, contribuzions. Udëis, donc, tlo iel bele unì ora l articul Col da Ronc come contribut, ajache on fat, on salvà l articul. Jons inò sun chël de prova, tlo. Y pona tlo fossel eigentlich finà l articul, percie me sons mo ma trat ite. Po jons muda codesc, tulons dut l codesc per cupië, on nia adurvà de formaté, no? Purtoies, copia, y tlo l metons ite, y fajons tlo incolla. Vëis, chël test iló, sënza tan nia, pona cëlel ora burt y ne ie nia dra saurì da capì, ma ie rati che v'é bën spiegà cie che duc chi sënies miena, no? Ah, l ie n auter cunliamënt cun internet che ne n'on nia spiegà, chësc tlo de Rai News. Chësc messons spieghé. Also, chël ie nscila. Tulons ora. Tulons ora y metons ite, no? Fajons nscila. Also, chël ie nscila. Chël ie la adres, no, la URL. Chël tulons ora, tulons demez la Klammer. Donc, ëis come referimënt n cunliamënt cun l internet, cun na URL, pona fajons nscila, vën inò sun cunliamënt, tlo. Po pagina di destinazione URL, po metons ite la URL, no? Chël ie mpue cumplicà, ma insoma, no? HTTP. Y tlo testo da visualizzare, po tlo metons intervista con file, 2020. Fina scioi su l'altro anche tu cash. Già detto. Ah, tlo ie metù la data. Tlo mëti nce la data. Copy. La data. Po danant ulëssi fé l cunliamënt cun na pagina wiki, no? Chëla ie na pagina del sito web esterno, no? Inserisci collegamento. Po śën l cunliamënt laite. Po śën ëis udù coche n fej i riferimënc cun la bibliografia, tlo scrijen for i articuli. Ie é mo da spieghé n pue l format dla bibliografia, chël Elfriede, sce tu mëtes ite n lëur, pona muesses nce mëter ite l drë format, chël te spieghi pa śën. Also, so, pona cialons coche l cëla ora. Mostra ududa danfora. Ah, tlo ie nce ruvà ite bele i doi fotos. La primes, chëles ne n'ie mo nia laite, chëles messons mëter ite, po spieghi coche n mët ite la fotos. Udëis, tlo stimnea śën dut, no? Intervista cun trail. Śën mancia mé plu la fin, chëla ie tlo, notazioni ulteriori, chëla ie pa chësta tlo. Ah, tlo mé na pert, ajache n po nce fé mudazions mé de na pert. Po jons zeruch sul articul y udëis, messon fé mudazions nce tlo dla bibliografia. Y po jons inò zeruch sul articul y fajon mudazion de dut l articul, muda wikitest, y tlo chësta roba ne ons nia metù ite. Per avëi chëla, riferimënc che nëus on metù ite tlo, per avëi chëi pona automatisch duc numerei un do l auter, metons ite Notes y references, chël muessen scrì ite, no? Po jons tlo y metons ite tlo Notes references. Tlo. Po cialons coche l cëla ora. Mostra ududa danfora. Udëis che l ie unì ite la notes, dutes automaticamënter. Tlo pon jì su, tlo pon jì ju. Śën iel mo l'ultima pert da mëter ite, y chëla ie la categories, no? Ah no, la bibliografia, chël ie praktisch duc i tesć. No, i libri o velch, la chertes, ie é metù dut la chertes de Urtijëi, ajache l ie lonc tesć sun Ronc laite. Ma n articul dla bibliografia tlo ie chësta tlo de Edgar, la cherta de Edgar, che l ie praktisch n liber. L format ie nscila, also n mët, scrij bibliografia for cun doi ist gleich, chël ie praktisch n sottotitolo de. Po mëten n asterisco dancà, po vëniel automatisch neue Zeile, a dire. Pona mëten l inuem dl autor, Elfriede Perathoner, doi ponc, pona l titul dl liber mëten sota kursiv, per chël muessen mëter chëi doi accenti oder che n mët sota chësc kursiv. Pona vala, l vën Beistrich, so, tlo iel l cumënt, po chi che dà ora, Lia de Natura y Usanzes, l datum de canche l ie unì ora, y l ISBN. Y la plata, sce l ie na plata specifica. Bon, po chësc messon nce mo copië. Y po ala fin iel mo chësc, la categories. Chël ie drët mpurtant, ajache l vën praktisch, l articul vën tlassificà. Plu categories che l ie y plu che n po nce l abiné plu saurì, no? Ntant possi crì chësta categories. Categories Gherdëina, tlo cialons ce categories che on tlo. Ons, ah, chësc ne n'ie nia copià, po śën mëti la categories. Ah, Gherdëina, geografia y Col de, ah no, no, moment. Categories metons ite, pona spieghi miec. Tlo la categoria ie geografia, ma po tlo iel na tel stangia, chësta stangia uel dì che chësc vën nia ite, fej nia pert dla categoria geografia, ma te na categoria mëtel ite alfabetisch cun Col, ajache sce mëti mé geografia, po ruvel ite nzaul. Sce mëti ite chësc Col de Ronc, po ruvel ite sota C dla categoria, ajache la categories tlassifichea pa duc i articuli aldò dl alfabet. So, categoria Gherdëina, muessi nce mëter ite Col de Ronc. La stangia tlo. Stangia, Ronc. Po pudëssen sën mé mëter Col, ma pona sce l ie n Col de Ronc y n Col de, ce sé pa ie, Col de Flam, pona possa ënghe Ronc unì sota l alfabet. Bon, sën udons coche cëla ora. Y tlo vëijen ënghe la categories. A, chëles vën nia ora tl ding, ma canche l ie fat, tla ududa danfora vën nia ora la categories che l ie fat. Sën messons mo mëter ite fotos, ajache coche udëis tlo iel fotos laite, plata, chësta doves, y chëstes ie bele unides ite. Per la fotos messons, jons a tò l text. Also la fotos ie dutes sun Wikimedia Commons, chël ons dit, no? Y uni foto ie n file, na Datei, no? Che à n inuem. Sce n cëria su na foto, chël fajons pra l proscimo curs, po muessen ti dé n inuem ala Datei. Tlo udëis file, Datei, Sureghes a Urtijëi, chësc ie l inuem dla Datei, .jpeg, ajache l ie l format dla foto. Vo savëis che la fotos po avëi truep formats, ma n format plu adurvà ie l JPEG, no? Pona messons, sën udons a l mëter ite. Pona tulons mé l titul dla Datei, dl file, l inuem dla Datei, dla foto. So, file, so, chësc, copy. Musik, so. Chësta ie ganz lassù. A, tlo iel unì ite n text, chësc tulons demez, ja. Tlo iel chësta icona tlo, tlo jons a cliché chësta, po dijel l inuem dla Datei, po metons ite l inuem dla Datei, y po didascalia, cie che ulon che vën ora sota la foto. Po jons a cialé cie che l ie scrit. L ie scrit: l Col de Ronc a man drëta, udù da Urtijëi. Pra uni foto iel bon sce n mët na descrizion de cie che ie la foto. Nscila. Pona dopo mëter l format, allineamento, sce n uel a mesa la foto, a man drëta, a man ciancia, predefinito iel a man drëta. L format po vester pitl, grant, cun la cornice, zënza cornice, l format standard ie miniatura, no? Per nglëisc iel thumbnail, che uel dì format sciche na ondla de n polesc, no? Y po metons ite, inserisci, po jons a cialé coche cëla ora, mostra ududa danfora. Eco, tlo ie sën chësta foto de Urtijëi, tlo vëijen l Col de Ronc. Tlo l Col de Ronc a man drëta, udù da Urtijëi. Tlo mancia mo la foto a man ciancia. Ulon mé cialé coche la cëla ora, tlo chësta foto, tlo chësc ie l Col de Ronc udù da nord-vest. Po jons tlo, pudons ënghe tò n auter sistem, no? Nia drë jì ite da mudé Wikitest. Po jons a cliché sun la foto. La giaurions nscila. Po udons coche la foto ie sun Wikipedia, ma nëus ulon cialé coche la ie sun Wikimedia, po jons tlo sun file, chësc document vën da Wikimedia Commons, y po unì adurvà da autri posć, dessot ie la descrizion, y tlo coche la ie sun Commons. Tlo udons l inuem dl link, l inuem dla foto, dl file. Tlo udons la foto, y chësc ie l format coche la foto ie sun Wikicommons, ma chësc ie n format, de chësc rujenons n auter iede, ajache son tosc ala fin dla doi ëures. Y chësc ie n argumënt dl proscimo iede. Jons inò sun nosc articul, jons sun la pert ulache n po scrì, y metons chësta autra foto tlo. Jons sun chësc, che ie l'icona per mëter ite na foto, metons ite l inuem dl file, la didascalia, che lecorde nia plu coche la fova, Col de Ronc udù da nord-vest, chësta foto. Pia. Ecola, nscila, copy. Y metons la didascalia. Pona fajons alineamento a man ciancia, ajache chësta foto fova a man ciancia. Format lascions for la miniatura, fajons inserisci, y pona publichea. Y tlo ons chësc. So, pona cassù ie śën a post dut, la bibliografia cajù ons dut fat tres, la categories, udëis, l mancia mo la categories. Po chësta ie na categoria che muessa mo unì fata dai aministradëures, la Wikipedia ladina, ajache l ISBN, chël à mé da scrì nscila, normal, y po automatisch vën ora n cunliamënt cun archives, chël ISBN, mé che tlo chësc funzionea mo nia drët. So, voilà. Śën messons salvé dut. On śën bele salvà. Ah, sci, tu me ses che on bele dut salvà. Jon mo n iede a cialé sun la plata. Eco, sci. Tlo śën udëis, sce jon sun la storia, storia dl documënt, po vëigen. Ah, tlo mé salvà doi iedesc, l ie n documënt nuef, no? Creata pagina cun Col de Ronc. Y tlo la doi mudazions che n à fat, i salvamënc. Pona, sce jon sun categories, pona messon abiné sota Gherdëina, jon a cialé, Col de Ronc sota C. Gherdëina, mé puec, co che udëis. Po vester che autri articuli ne n'ie nia stac tlassifichei, no? Ajache tlo vëiji, dijon, mancia Rudolf, ah no, Rudolf Moroder, Franz Moroder de Lenert mancia, po pudons jì da Franz Moroder, jons da Franz Moroder. No, mé per lascé udëi co che n po fé pitla mudazions, che dijon, so, udëis che cajù ie scrit l articul ladin dolomitan, no? Jons ite, muda wikitest, y japé via fajons einfach. Autores cultura ladina, no, nëus messon nce fé, pea tlo metons mo l Franz, ah sci, Moroder, via Franz, genau, nscila po, che scrije copia incolla, y scrije Gherdëina. Ruva chësc articul nce sota Gherdëina. Y a fé l ë ladin, l ie for, y tlo muessen fé alt sun l computer de Microsoft, system Windows, iel alt, la tasta alt 137, vën ora l e cun doi ponc. Sce ëis n Macintosh, po messëis tò la tasta, ie é n Macintosh a cësa, tlo ne n'é nia, la doi tastes daujin al spazio, po iel una, la segonda tasta daujin al spazio, cun U, y po lascé ora, y po fé E, y po vën l e cun doi ponc. Sé nia sce ëis bele purvà ora. Chi à pa Macintosh? À pa zachei Macintosh? Sci, ie. Ruth, ie, ie é nce l Macintosh. Y fejes'a pa cun chël? Sci, va bel. Ce tasta ie pa chëla? Ie alt, y po U y E. U y E, sci. Eco. Pona ala śën categoria Gherdëina, po tlo, ah, eco, cajù nce mo, tlo resumé, tlo pon scrì cie che n à fat, no? Pona metons ite categoria, che cajù à toch n vester la lista dla robes fates, cie che ie stat fat, no? Gherdëina, nscila, pona jons a publiché la mudazions. Y śën iel, sce ne jon sun la categoria Gherdëina, iel nce l Franz Moroder laite. Duc Moroder tlo. Ma messëis bën fé zeche, che i Moroder va n minoranza, no? Bon, pona, sci che ie nscila. Ie rate che śën pudons plu o meno lascé che vo dijëis, sce ëis vel' dumandes o vel' critiches o anche magari ce robes che ulessais che fajon l proscimo iede. Ie ulove mé mo dì che nëus meteron nce online l video sun YouTube dl curs, perchël duc chëi che povester s'à arjumà vel' tòch o nscila, chëi possa jì sun YouTube sota l canal dla Union di Ladins de Gherdëina, pona pudëis cialé mo n iede l curs, no? Y pona ulëssi ve dì che te chësta doi enes, nchin che on inò l curs, possa uniun de vo pruvé a scrì n articul, no? Pona udëis propi ulache l ie dificulteies, no? Y pona l iede che vën pudons propi jì ite sun chëla dificulteies y problematiches che l ie mo, no pa, Wolfgang? Sci, sci, sambën, gën, gën. Fajons nscila, po giata uniun na Hausaufgabe, no? Y po dopo, sce fajëis bën la Hausaufgabe, giatëis n diplom dala Union di Ladins, che ëis partezipà a chësc curs, y che ve dijëis? I ie pa duc, no, ma duc set. A bën. Pona duc cuntënc, o vel' dumandes mo? Sci, de gra tant, Wolfgang. De gra, Wolfgang, cul curs, bravo. Veramente nteressant. De gra de cuer, Wolfgang. De gra, Wolfgang. De gra. Bene. Y ala proscima. Po speri bën che va a vuté. No. Per ejëmpl, duc di dì, no?